Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Яҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков региона социальн-экономическ делгрлтин шишлң зураһар арһлачнриг дөңнлһнә шин эв-арһсин тускар келв. Ода арһлачнр льготн займ 5 саяс авн 15 сай арслң мөңгиг 1-әс авн 3 процентәр авч чадҗана. Энүгәр мана һазрин улсин төлә шин көдлмшин орм бүрдәҗ болҗана гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Региона «Мини бизнес» цутхлң келн улсин баһ, дунд бизнес болн эврә үүлддг арһлачнриг дөңнлһнә халхар займ хуучн кевәр йилһҗ өгчәнә. Эн саамд урдк кевәр 5 сай арслң мөңгиг негн хойр Цутхлң банкин процентәр, эврән үүлдҗәх арһлачнрт 500 миңһн арслң мөңгн өггдҗәнә. Авсн мөңгән арһлачнр эврә кергән делгрүллһнд олзлҗ чадҗана. Дәкәд болхла, хаҗуһин батлһар мөңг авч болҗана гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Эн амр биш цагла баһ болн дунд бизнес ик дөң керглҗәнә гиҗ һардач немв. Олн келн улсас тогтсн эмчин баг 14 хонгин эргцд өөдән чинртә эмчин дөң Донбассин цергә болн бәәрн улст күргв. Хальмг Таңһчас һурвн дамшлтта эмчнр: хирург-онколог Бадма Башанкаев, хирург-травматолог Санал Манжиев, эмч-инфекционист Арслан Мушараев орлцхав. РИА «Калмыкиян» барин церглтд эмчин колледжин волонтермуд болн оютнр эмчнриг баатр әдл тосв. Маднла хамдан Донбассин эмчнрт Башкирияс, Осетияс ирсн багмуд дөң болв. Өдр-сө уга әмтиг эмнҗ, нөкд болҗ, эмч болһн кесг әмтнә әм харсҗ авсна тускар эдн келв. Күн болһн ямаран һазрт одҗахан медв, болв әәмшгәс әәл уга седкләсн дөң күргцхәв. Харһлтын йовудт эмчнр волонтермудла болн оютнрла харһв. Энүнә йовудт эврә эрдмәрн көдлҗ, яһҗ күцл күцхин тускар келҗ, иргчдән эмчнр болх оютнрт эврә дамшлтас авсн селвг өгцхәв. Мана эмчнр дәкәд нег амр биш таалд көдлҗ, үлгүр болҗ, зөргтә улс болҗахан медүлв. Өдгә цагт дәкәд нег дөң күрггдхмн. Донбасст гуманитарн дөң йовулгдхмн гиҗ Бадма Башанкаев балһсна толһач, ЭГС-ин һардач Николай Орзаевта болсн харһлтд келв. Энүнд сити-менеджер Шафран Тепшинов, эмч-травматолог Санал Манжиев болн эмч-хирург Арслан Мушараев орлцхав. Юн болв чигн кергтә: эмчнрт керглдг тоот, хот-хол, дәкәд болхла удандан олзлҗ болх хот-хол, үлгүрлхд, зарм болн нань чигн эдл-уш гиҗ Башанкаев келв. Орзаев эмчнриг седвәриг дөңнҗ, кергтә нөкд болхан медүлв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. «Театрин илвт» нерәдлтә зевсгүдин һәәхүл «Җаңһр» наадһан театрт секгдв. Энүнд Әрәсән банкин театрт болн театрин үүлдврт нерәдгдсн өөдән чинртә зевсгүдин зургуд үзҗ болхмн. Зург болһн эврә тууҗта, энүнд ямаран цагла кегдсиг болн техническ эв-арһин тускар медҗ болҗана. Әрәсән банк театрин ончта үүлдврт нерәдсн зевсгүд 1989-гч җиләс авн һарһҗана. Эн цагин йовудт Москван болн Санкт-Петербургин мөңгнә фабрикт кегдсн 100 һар кегдлмүд үзҗ болҗана. Энүг кехләрн нурһлҗ алт, цаһан мөңгн, цаһан алт, палладий үнтә тоот олзлна. Эн кегдлмүд йоста искусственн үүдәврмүд, йир өөдән чинртәһәр кесн болн үзүлҗәх тууҗ сән ухалҗ олзлсиг темдглх кергтә. Үзүлҗәх зевсгүд Москвад Әрәсән банкт хадһлҗах зевсгүдин сүүрт болҗана. Зургудын һәәхүл театрт ирдг улсиг икәр соньмсулв. Бичкдүд оньгтаһар һәәхүл хәләҗәх темдглх кергтә. Моһа сарин чилгч күртл давх һәәхүлиг кен болв чигн ирҗ хәләҗ чадҗана. Хальмг Таңһчд давсн хонгин эргцд Хальмгт ковид-19 гемәр шинәс 42 күн гемнв. 56 күн эдгв, 111 күн инфекционн больницд кевтнә. Долан күн күндәр гемнҗәнә, дөрвн күн ИВЛ аппаратар киилҗәнә, нег күн хорв. Моһа сарин 21 нарт-делкән шүлгләнә өдр гиҗ темдглгднә. Хальмгин мөшклһнә комитетин көдләчнр бичкдүдтә хамдан Хальмг улсин шүлгч Көглтин Даван 100 җилин нерәдгдсн шүлгләнә флешмоб давулв. Олн зүсн шүлгләнә хураңһус болн салу үүдәврмүд олн келнднь орчулгдсн нарт-делкән дегтрин саңгин хураңһуд орв. Давид Никитич орн-нутгин болн улсин өөдән нер зүүсмн. Хальмг улсин шүлгч, СССР-ин болн РСФСР-ин Государственн мөрәсин лауреат, Социалистическ Күч-көлснә Герой нер зүүсмн. Төрскндән ач-тус күргснә 2-гч девсңгин орденар ачлгдсмн. Ода спортын туск зәңг. «Ойрат Арена» спортын комплекст Өмн федеральн округин күүкд улсин дунд шатрин марһан байрин кемд эклв. Хальмг Таңһч Крым Республикәс, Краснодарск крайас, Ростовск болн Волгоградск областьмудас ирсн гиичнриг тосв. Дөрлдән кесг өдрмүдин эргцд давхмн. Цуг орлцачнр классическ шатрар ик медрл үзүлҗәнә. Зарһчнрин гешүд дунд нег нарт-делкән гроссмейстер, нег нарт-делкән мастер болн ФИДЕ-н хойр мастер йовна. Марһан эклх өдрин өмн орлцачнр шулун шатрин блиц марһа давулв. Энүнә ашар Крымин шатрчнр нүүрлгч ормс эзлв. Өмн үзгин округин чемпиона нер Маргарита Потапова зүүв. Өрәл очко үүлдҗ хойр диилачнр цаһан мөңгн медаль Елена Томилина, күрл ачлвр Оксана Грицаева авцхав. Цуг марһана орлцачнриг шатрин федерацин президент Алексей Этеев йөрәв. Хальмг Таңһчин спортсменмүд ММА-н Өмн үзгин федеральн округин марһана мөрәчнр тоод орв. Дөрлдән Краснодарск крайин Сочи балһснд болв. Энүнә ашт күрл медаль Мансур Авезов, цаһан мөңгн медальмуд Адьян Нахаев, Илья Манькаев, Кирилл Болдырев, Мансур Бати авцхав. Алтн мөрәс Иван Бадмаевд, Магомед Абдулхаликовд күргдв. Мөр сурһдг, мөр, темә ундг, хөөнә далар шинҗ кедг, хөөнә арс идәлдг, хальмг ташмг гүрдг болн нань чигн эрдм гиичнр болн хальмг хотл балһсна бәәрн әмтн үзҗ чадҗана. Теегин өдр Яшкулин района Улан Эрг хотнд мөрн сарин 16-ла давхмн. Керг-үүлдвр «Бамб цецг» фестивалин зураһар болҗана. Эн җил фестиваль сардан давхмн. Керг-үүлдвриг Яшкулин района элчнр, бәәрн әмтн, министерств болн ведомств дөңнҗ, байр болх һазрт ишкә гермүд болн фуд-корт углгдхмн. Фестивалин һол күсл нүүдл авъяста келн улсин сойлын зөөрлә олн әмтиг таньлдуллһн болҗана. Мана өвкнр ик оньг авг-бәрц авъяс хадһллһнд тусхаҗ йовсмн. Цуг эн тоотыг ирх үйнрт күргх кергтә гиҗ бүрдәһәчнр тоолҗана. Мана тер хальмг сойлын, мана амн үгин зөөрин төрл зү. Тернь болхла далын шинҗ болн яс кемәллһн. Ода Хальмг Таңһч бүгдәрн дунд сурһуль болн тер профессиональный эрдм билгин сурһулин оютнр цугтан белдвр кецхәнә. Тегәд ода эн апрель сарин, мөрн сарин 16 күртл тедн тер одак шүүлһнә юн көдлмш давулх. Мана тер сойлын министерств, дәкәд тер эрдм сурһулин министерств басл зәрлг болв. Тегәд олн районудт медүлв. Һол мана күсл, һол санан тиим. Мана баһчуд медтхә гиһәд, мана көгшд соңстха гиһәд, мана эн амн үгин зөөр бәәтхә гиһәд, тегәд эн төләд бидн эн түүгиг кеҗәнәвидн. Урзнь давсн иим авъяста «Диилврин мөрд» нерәдлтә фестиваль олн гиичнр хурасн билә. Эн җил бүрдәһәчнр 5000 шаху гиичнр тосхар зуралҗана. Ода болхла көлгнә төр хаһлгдҗана. Цуг ирх саната улс фестивальд күрч, сәәхн хаврин тег цецгәрлҗәх бамб цецгүд үзҗ чадх арһ болх зөвтә. Бамб цецгиг һәәхсн улс таслх зөв уга. Эн кергиг волонтермуд күцәхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһҗай.